Къуранда Есибиз Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Ай, Аллагьу Таала бу айны айрыча макътагъан, къардашлар. Рамазан ай алай айдыр, оьзюнде Къуран тюшген. Рамазан айны Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассаламгъа, умматына савгъат этип берген айдыр, къардашлар. Неге берген бизге айрыча? Боп-бошуна Аллагьу Таала бир затны да болдурмай чы. Бизге Аллагьу Таала рагьму этме сююп, Аллагьу Таала бизден гечме сююп, шайтан кимни бизин сындыргъан буса, юреклерибизни къасават басдыргъан буса, гьали Аллагьу Таала шо бары да шайтанланы да байлап, бугъавлап, сен сагъа пуршав этеген ёлдан, эшик бар, таш зат, къую къазгъан зат, бары затны тегиш этип тайдыргъан. Гьали шайтан къоймай деп айтып болмайсан. Аллагьны айрыча рагьмусу эркин. Малайиклер къуршагъан. Женнетни къапулары ачылгъан. Жагьаннамныки ябулгъан. Гьеч сени къоркъутагъан адам ёкъ. Муна ёл эркин алдынгда. Гьали ал, къазанма сюемисен, шу алтын сандыкълар ачылгъанда йимик алдынгда Аллагьу Таала ачгъан. О кимге буса да о насип болмай чы. Бу межитге гелегенлер Аллагьу Таала оьзлени чакъыргъан адамлар. Шонча эркин ёл къойгъанда да, эркинлик бергенде де ахыратына къазанмагъан адамлар, арт берген адамлар межитден, валлагьи, оьтдюрген адамлар. Къарагъыз, къардашлар, муна таравигьге гелдик. Бир сагьатны ичинде яссы намазыбыз да болду, таравигьларыбыз да битди. Шуну булан бите алмай яраймы Рамазан айыбызны гечелерибиз? Шуну биз нечакъы боламысакъ, шу Рамазан айны гечесинден, гюндюзюнден нечакъы боламысакъ кёп къазанма герекбиз. Гьали эртен болгъунча къарасагъыз, нече сагьат бар? 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Къалгъан сагьатны шу алда йимик телевизоргъа да къарап, боп-бошуна бош юммакъланы да сёйлеп, алда йимик хабар булан оьтгерсек, бизден авлия адам болурму? Сагъа гьар сагьатынга, масала, 100 000 манат бере буса, гьар сагьатынга 100 000 манат, эртен болгъунча 1 миллион акъча бере буса, 50 000 манат алып къайсыгъыз къайтмакъ сюежек эдигиз? Бирев де сюймежек эдигиз. Шу ярым сагьат булан битме ярамай шу Рамазан айны гечелери. Шону айтма сюемен, къардашлар. Муна шу таравигь де къылып, гьали уллу иш этген болуп, уьйге барып, дагъы да тойгъунча ашап, юхлап, шу телевизорланы да ягъып, интернетге де къарамагъа тюшмей, шу гечелени нечакъы боламысакъ, уьйге къайтгъанда ачып Къуран охуп, Къуран охуп билмеймисакъ, салаватлар салып, зикр этип, яшларыбызны бусурман ёлгъа тарбиялап. Телевизорланы гёресиз, оьлю болгъан заманда бары да телевизорну яба алдын, гюзгюлени яба. Ай, къайгъым бар деп шу бегиталар. Валлагьи, оьлю болгъанда бегитегенден эсе, бу сагьат гьали 100 керен бек бегитме герек шу. Телевизорун да, къалгъан бары да йыбавун да, бош юммакъны да къоймагъа тийишли. Шунда биз къазанма герекбиз, къардашлар. Рамазан ай болгъунча жамаат намазлагъа бармаймысакъ, гьали сама шу Рамазан айда Аллагьу Таала кёмек этген. Шайтан да ёкъ. Азына напсынгны енгип, напсынгны къуршап жамаат намазлагъа. Яссы намаз, эртен намаз, тюш намаз, экинни намаз. Ишлеринг бар буса да, этмесе де ярайгъан ишлени бола туруп Рамазан айдан артгъа тебер. Бары да ишин бир-бир адамлар байрам болгъунча битдирип къоябыз дей. Рамазан ай къабакъ алдында бир забор этемен яда бавда, абзарда порядок этемен деп, шону битдирип къоя. Аллагьу Таала огъар бермеген. О затланы артда этер, энни этмегенсе йылланы узагъына. О затланы артгъа салып билме герекбиз, Рамазан айны сыйлап. Пайхаммар алайгьиссалам не айта? Нечик де напсыбыз зайып буса, ибадат этип болмаймысакъ, дагъы болмагъаны шу яссы намаз, эртен намаз. Ким яссы намазны межитге барып къылса, гечени яртысын ибадат булан оьтгерген болур. Муна гьали яртысы болса, гетдинг сагьат 11-12 болгъунча ибадат этген йимик боласан. Къыйын буса сагъа шончакъы да ибадат этмеге. Шону да Аллагьу Таала берген бизге. Межитге баргъанлыгъы айрыча сыйлы. Эртен намазгъа да барып къалсанг, къалгъан сагьатлар эртен болгъунча юхласанг да, сагьат 10-да ятып, эртен болгъунча Аллагьу Таала ибадат этгенни зувабын бере сагъа. Нечик уллу яхшылыкълар берген Аллагь азза ва жалла. Муна шу затланы гёзюбюзню алдыбызгъа алып, Аллагьгъа шюкюр этип, шулардан пайдаланып, шу Аллагьгъа биз намаз къылагъанлардан болгъаныбызгъа, шу токътагъанда Къурангъа тынглап, Къуранны айы дей чи Аллагьу Таала. Къурангъа тынгласанг да зувап бола. Уьйде Къуран ягъып, билмеймисен, о Къуран ягъып, ма бугюн бир жюзге тынглайым гьали деп, мисалы, Къуранны бар гьали, альгьамдулиллагь, интернетлер бар, ягъып боласан. 10 бетге тынглайым, тынглап шогъар, юхлагъынча уьйде ягъып, шону баракатын алмакъ. Къурангъа тынгламакъ да ибадат. Бизде, къардашлар, уьч сагьат бар деп эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бек биз агьамиятлы этме тарыкъбыз огъар. Бек сыйлы, биз саялы, бизге яхшылыкъ болсун учун. Шу сагьатлардан бириси ораза ачгъынча алдын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта, ораза тутгъан адамны уллу сююнч бар дей, оразасын ачагъан заманда. Ай, ораза айтма, шу намаз чакъырма 5 минут, 3 минут къалгъан заманда онгарыласан, бар затда ишингни де къоюп, шу ерде юрегинге Аллагьгъа багъдырып, арив сыйлы дуалар этесен. Шо дуанг жавап бериле дей, ораза ачагъанда. Сонг бир-эки хурма салып, шу хурманы авзунга ачып салгъанлыкъ, бир дагъы дуалар этесен. Бу дуаларынга Аллагьу Таала жавап бере. Ишлеринг къурашмай, инжинемисен, къыйналамысан, гюнагьларынг кёп, болмаймысан ибадатлар этип, муна гьана Аллагьдан тиле, Аллагьу Таала сени ёлдан ача. Бу бир. Экинчиси де, шолай сыйлы вакътилерден эртен намазгъа, сугьургъа тургъан заман, эртен намаз чакъырылгъынча алдын. Дагъы болмагъанда 1 сагьат алдын буса туруп, Аллагьдан гечмекни тилеп, салават салып, дуа этип. Неге? Аллагьу Таала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде, шу гечени уьчден бир пайы къалгъан заманда, эртен намаз болма аздан аз къалгъан заманда айтып тура бизге: «Гьей, мени къулларым, бармы тилегенигиз, тилевюгюзню берейим? Бармы авруйгъаныгъыз, аврувугъузну тайдырайым? Борчугъуз, къыйыныгъыз, ай, не къыйынынг бар буса этейим», — деп Аллагьу Таала къарап тура. Биз сагьат 7-8 боюнча да юхудан туруп, бар затыбыз тегиш болгъанны сюйсек, болмажакъ чы. Юрекде рагьатлыкъ болмажакъ. Дюньяда ол дюньяны, ону акъчасы къолунгда болса да, юрегингде рагьатлыкъ, парахатлыкъ, баракат болмажакъ. Дюньяны бар акъчасы къолунгда болса да, яшларынгны бир де эдеби болмажакъ, уьйде агьлюнге баракалла да бермежек. Шо оьзюнг бир ит йимик ишлеп туражакъсан, шо кюйде пуч яшап гетежексен. Аллагь булан аралыгъынг болмаса, сени эки янынг, ювукъларынгдан аралыгъынг бузукъ болар. Дюнья яшавунг да бузукъ болар. Уьчюнчюсю де, лап ахырынчысы, къардашлар, сыйлы вакътилер, биз оьзюнден бек сююнме герек. Айрыча, хас вакътда бу Рамазан ай болгъан заманда, эртен намаздан сонг гюн чыкъгъынча аралыкъда, шо вакъти олтуруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, ким эртен намаз къылып, эртен намаздан сонг Аллагьгъа олтуруп, салават салып, гечмек тилеп, Къуран охуп, зикр этип, гюн чыкъгъынча шо олтуруп, шо еринде турса дей, алгъасап, юхламай, ятмай. Шо адам шо гюн чыкъгъанда да туруп, эки ракаат сюннет намаз да къылып, сонг оьзюню дюнья ишлерине урунса, шогъар не бола, билемисиз? Пайхаммар алайгьиссалам токъташгъан гьадисинде айта: шо затны этсе, шо адамгъа тамам кюйде, тамам кюйде уллу гьаж къылгъан зувап бола. Бу сиз ойлашып къарагъыз. Адам гьажгъа бармакъ учун 500-600 минг манат акъча да чыгъарып, нече ёлларда айланып геле, вакътиде билмей, гьажысы къабул боламы, болмаймы, нече ошибкасы, гьар бир заты бола гьажгъа баргъан адамны. Бу буса уьйде олтуруп, межитде олтуруп, намазгъа баргъан сонг алгъасап уьйге гетмей, нече аз заман бар. Эртен намаздан сонг 40 минут токътасанг, межитде аз заман олтурсанг, шо зувапны алып гетесен уьйге. Эки тамам кюйде гьажны зувабын. Тамам кюйде гьажны зувабын, яда буса гьажны, яда умраны да зувабын деген. Гьажны да, умраны да зувабын алар. Къайда баргъан затдыр. О, бу Рамазан ай тюгюл вакътилерде. А Рамазан ай вакъти ким бир яхшылыкъны этсе, о нечакъы керенге арта. Дагъы да кёп керен гьаж къылгъанны зувабы бола Рамазан айда этип къойса шону. Аллагьу Таала бизге гьар гюн гьаж къылгъан зувап алып болабыз. Шо эртен, шу шайтангъа алданмай, напсыбызгъа алданмай, 1 сагьат олтуруп, якъланып, Къуран охуп, Аллагьны эсгерип болса. Йылда 360 гюн бар. 360 гьаж къылгъаныбыз бар, мен болсам, бир де гьажгъа бармасам. Бир керен борч гьаждан къутулгъан сонг, шулай уллу савгъатлар бар бизге. Шу Рамазан айда сама шоланы юрютме башласакъ, Аллагь буюрса, насип болса, Рамазан айдан сонг юрютюп болажакъбыз. Аллагь тавфикъ берсин магъа да, сизге де, барыгъызгъа да, эшитген аятлар булан, гьадислер булан амал этмеге ва тавбабызны да къабул болгъан тавба этмеге. Дагъы да яхшы ажир иман. Баракаллагьу фикум. Альгьамдулиллагь.